ينقال لهم ولاد الوطن، فرقة عندهم nouveau single، كيف ما قالوا العرب شريط جديد، ذا الشريط يتكون من خمس أغاني. قلنا علاش نسكت؟ Pourquoi rappeur موريتاني يدي يقول حد شي تو ينقال يسكت؟ مثلا عنده حق يتكلم، رجاج، راب عنده حرية يدي يتكلم بيه، يا رب يدي بيه. قلنا مولي نتكلم عن الصلاة، عن الإنسان يعرف عن الصلاة هي أول شي ما يجي في الميزان، هو صلاة الإنسان. إنت ما صالحة خسر كل شي. لكن وركت القلب في جسم الرجاج، القلب منين يخسر يشوفها خسرت، منين يصلح مع الرجاج دي لا صار. Donc min njogii nouveau single, 5 son woni, woɗi son Ramadan, woɗi son gooto pour juulde, woɗi son gooto pour respecter drapeau mauritanien, woɗi son gooto traab. Comme neɗɗo wonaa hay dara, fayi rek ko leydi, watam ko leydi rek. Hip hop موريتاني لا باس، ما عنده هنا ما ديالو هنا، مثلا إنت ما تقدر شي، ما تجبر دعم. كيف نحن وركتي single دينو ما جبرنا دعم، ما جبرنا شي. كان عندنا vidéo clip، باليتيزم، مكتوب فيها dernier clip، مكتوب nouveau single bientôt dans la vague لولاد الوطن. تلفنا للوطنية، قلنا لهم عنا خالقة فرقة تختار تمشي بكليب شور الوطنية يطرحوه. قالوا لنا عنا لا بد لنا نخلصوا quarantaine. نحن ندوروا معاونة، هم يدوروا، يقولوا عن يدوروا quarantaine. وهنا programme 2013، لا ماشين مع روسنا، غير ما عاون حد، عنا مع روسنا تو. مرة نمشوا نشغلوا من فرد نشغلوا كارولي، مرة نمشوا تمنام business نجبروا شي تو، نمشوا نقيسوا بيه صار pour single تو. هذا شوي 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 نعاونوا مع روسنا تو. Programme شور استديو زيني، programme وركتي شور دف خالص، واستديو دحمان ما شاء الله يشتغل. حاجة شغلتنا قاع عدنا وقع اللي عند دحمان، قال قلت اللي عند دحمان parce que دحمان gratuit صورنا، يعرف كل شي. شغلة زيني، دو يشتغل مع لاوو. إن شاء الله. هذي أغاني راب، هي قلت مع راب 2010 exact. لا، عندنا exact premier son. الناس نيال متبلة son تو، هنا يقولوا لنا راب تقليدي، لا قلت لقينا لأنه هي موسيقى حد يخلي عنه يعطيوهم، عاد يقول راب تو بلا فايدة. أنا حبة من الناظر كأنه يا رب. رجاج ودي دور الرواية، يكرد حد عنه. لا، خلاص، أنا بيا لا والله بيا لا، رجاج ودي الرواية عدلها تو. جاوا كده، يجي واحد يتبطل، يجي واحد كده، يقول الحاجة. يقول لا، اسكت، اسكت، ويشغل الدولة، ما يقدر حد معاها، ما يقدر حد يجيب القوة، هو اللي كان يقول ذات القوة. نحن مانا جايبين القوة، ورجاج يشوف شي خاص، حب الوطن من الإيمان. نحن قدام ندوروا دولة تكون صالحة. نحن ناظر كل شي، يسوى كل شي، نساوي عنا دم، نساوي عنا روح، نساوي عنا كل شي. والأغنية في single، فيه واحدة أغنية مع دحمان برو، إلى رمضان. رمضان هذا مشهور، شهر التوبة، شهر القرآن. فيه أغنية مع دحمان، مع سير محسن، تتكلم عن drapeau موريتاني. كما drapeau موريتاني بشكل في كل بلايص، بعدين دايرين كل شي في مباراة، بعدين شوفوا drapeau موريتاني. ونحن من 1960 دايرين drapeau موريتاني، دور كان نشوفوا الحرية. نجيبنا الحرية، أبدا أبلغ معنا في نقطة. فيه son تتكلم عن الصلاة. الرجاج، الأصل إنت تساعد يا صالح. الصلاة كل شي. هو اللي إن شاء الله يوم اللقاء الناس كاملة تنحشر. كل حد عنده شي، الناس لازم تساعد من صالحة، ما تقاطع حاسد كان. وفيه أغنية قال التراب، عن وركتي نحن، آدم عليه السلام من التراب، نحن كاملين من التراب. الرجاج يعرف عن قايس التراب. عن وركتي الرجاج يعرف عن قايس التراب، خلاص هو كما قاع خلقو مولانا من التراب، وفيه هذيك التراب، يالتو أن يعدل الدنيا في صالح. الرجاج ما يقدر يخسر الدنيا ويخسر الآخرة. الرجاج يصلح الدنيا، يصلح الآخرة. الله يجيب التوفيق. نحن مرقو بوتنا نضالي في قريب، hip hop في دخلنا. الله يزيد لنا شنو أفكارنا، يعطينا شنو قد ما كان عندنا. Hip hop خسرنا ياسر، خسرنا أصحابنا، كان عندنا أصحابنا، بينا معاهم ياسر، صحبة ياسر. أفي وركتي منين شافونا ترو، لا شافونا نرابو، كان راب بلا فايدة، عن نحن لا شنو تركز غيرين. عرفني وقت في رجال، رجال كبار، كانت مشاو بروسهم. جانا مولي فراب، مولي شنو أصحاب، مولي آخرين يبقونا. ما كنت. عندنا بقى، عندنا son الشغل، عن الإنسان يشتغل، يخلي عنه كوس السرقة، قلنا فرق. من عند رجال جات يشتغل، اللي يقوم يشتغل، يخلي الرقاد، يخلي الرقاد الملاه ما ينزل ولا يستفاد. يدي جاي صح للدماغ ومساخ الاقتصاد، يا أبوي، آخ، قوم يشتغل دور تفرح. الشاب قوم فكرت على ركن الوطن، المهم ساعد يوقع وطننا متأخر. خلوا لك تي للسرقة والسجنين، وطننا نمشوا بيه بإيد، نقاح نمشوا بيه بإيد. لا تقول جبان وتزين التخمام، عندك قوة، عندك لسان، عندك نسبة مريتان، لا الوكيل والشراب والقاري إلى الإفراش والقاد اللاكاش قوم تاشي. Kusa ado wullo, kulu mutagi chuklen no hullo no, wana gonga, mimbi pisa mai wana go tum firti, hakilaaji, kedi wana go tum. يا ماشي الدور، يوك جاي، يوك مرفوض، شان الدنيا وأداب الأكبر صراع مع الدود. يوم الحساب لا ضاهم الشهود، يا سيد لسان فلان سب الرسول، فلان ما يصلي في الدنيا ملعون، فلان ما يصوم راهو كاتل ومحكوم، فلان عملوا باطل معروف بالمشاكل مشبه راسه بمرأة، قبره نار حمراء، فلان راهو سر، بيه الفضة ما تلاقى بالقاع، المسد مرة، الدنيا ما مهمة، الدنيا مرة، الدنيا ما مهمة، الدنيا مرة. سنجل في أغنية تتكلم عن التراب، عن الإنسان من التراب، عنه قايس تراب. لا تقني من الأموال تراب، بنيتي ليها دار، وأنا بنيتي ليها مبار، يا قساء ليها جار. الله أكبر، تراب فيها الأقبر. فلح الفلاح، نزلت فيها الرياح، نزل فيها الأمطار، نبت فيها أنواع الأشجار. إنسان ما هو شي، شور تراب دور يمشي، من الناس ما تمل، فيها الدود، فيها النمل. نعمة من الرب قد يطويها لقب، بني آدم من تراب. خلقهم الوهاب، يوك ماشي يحكي، يوك مريض متكي، أنا راني الربي، هذا كلهم يبكي. يوك شيري لا يبكي، يوك منضي، يوك يكمي، يا خويا ويا أختي، كل إنسان دور يمشي، المهم الحق دور نحكي. Na si kër ke, tabax na si kër ke, yan na si gëlëm nag xar xaj, suuf sax na ay garab, même ndox ñam foofu la jóge. Ko leydi woni fof, mu ñu tëj, mu ñu xëy, neɗɗo foti wonde rek neɗɗo, o ko bas, o ko millionnaire, bata mum ko leydi. يعني كانوا مو دعواتهم هم ما نود الحقنا هم. Parce que هم قاعد قدود كانوا دبي جيت ما نحن قاعد ميوزك، ما كانوا يختاروا نخش ميوزك، parce que والدينا مو ميوزك، ما عندنا حد قاعد يشتغل بميوزك. Mais نحن مو يبطلنا مولانا، نعرف عن الطريق نحن ماشيين فيها. والدينا بعد ما بعد لا حجبونا بدعاءهم هم بعد. كل بلاصة نقيسوها، ما قطعوا عنا شي. قطعنا شبرنا ياسر من التعب يا خارج. مولي والدينا عاونونا بياسر من شي، ما نقدوا مولي نخلصوا لهم. Yow, suñu waajur mënoo ko fay, parce que ñoo ñu atteint, ñu ngi bëggee suñu waajur, suñu rakk yi, suñu mag yi, parce que ñoom rek ñoo ñu yóbbu si kanam. Ñu ngi bëggee waay fans yi. Onon fof min calmin mon, mon fans uuji. والله شاكرين المعجبين حتى، ني كان مو هما مليونة ما نلحقوا المرحلة، ما نجوا الكونسير، ما قاموا يزقوا لنا يعيطوا لنا، نحن على هما يبقونا. ني كان مو هما قام على الحقنا هم، parce que تاني تمشي بلاصة وركتي يا ورقاج ما يقدروا مخ نزقوا الناس السحب، نحن اللي ما نقدروا نجوا الكونسير تونا عيطون رابو ما نجيب حد يزقينا يبان لا موجودين. ني كان مو هما ما نود الحقنا المرحلة، اللي ما نقدروا نشكروهم. أغنية قاطين خبطنا على الوالدين شو منها تو، parce que الوالدين ما يقول لهم الفوقانيين ما فوقهم شيء يكون مولانا وحده. يا الشاب ويا الشابة، العقوق بلا فايدة، والدتي حاملتني 9 أشهر ما زرقتني، حتى اللباس لبستني، والنظافة نظفتني، العقوق ما علمتني، والنصيحة فهمتني. لا تعق الوالدة، أمان الوالدة هاي نعمة، برها تخش الجنة، هي رواية مهمة. لا عق ش واسي ما خلاص الوالدة، القاسي يظل اللي كاسي يقول لك كلام القاسي. رفدوا أيديكم، بروا والديكم، كردوا لسنتكم على الوالدة لا شتمتكم. Yeah man. Ko neene woni fof. Sama yaay mënuma la bàyyi parce que yaa ma yar, neefuma, xiifuma, maruma, dara jotuma, alhamdulilah, sama yaay maa lay bégee. تقني من الأموال، ترابي بنيتي ليها دار، وأنا بنيتي ليها مبار، يا خسا ليها جار. الله أكبر، تراب فيها الأقبر، فلاح الفلاح، نزلت فيها الرياح، زل فيها الأمطار، نبت فيها نوال الشار. إنسان ما هو شي، شور تراب دور يمشي، من الناس ما تمل، بيدود فيها النمل. نعمة من الرب قد يطويها لقب بني آدم التراب. خلقهم الوهاب، يوك ماشي يحكي، يوك مريض متكي، أنا راعي الربي، هذو كلهم يبكي، يوك يشير اللي يبكي، يوك ماضي يوك كمي. يا خويا ويا اختي، وكل انسان دور يمشي، ميم الحق دور نحكي، اها، دور نحكي. يا خويا ويا اختي، وكل انسان دور يمشي، وميم الحق دور نحكي، اها، دور نحكي. التراب شادك، خليك من اول تكون. التراب شادك، بيت اليوم تكبر. التراب شادك، مشيت اليوم وجول. التراب شادك، قبلت بيه وسول. التراب شادك، خليك من اول تكون. التراب شادك، بيت اليوم تكبر. التراب شادك، مشيت اليوم وجول. التراب شادك، قبلت بيه وسول. Suuf taban na si kër kee, taban na si kër kee, yan na si gëlëm na xar xaj. Suuf sax na ay garab, même ndox ñam foofu la jógee. Ko leen di wane foo muñu tëddi, muñu xëy, nat foti wonde, nat oko bata, oko millionnaire, bata mu ko leen di. Gonga, ya jitaani xoram, suuf mag naa si, dund naa si, ànd naa si, sama liberté. Suuf, dundi, nit, du dara, da ngay dem, damay dem, kenn desatul suuf bi. Am na ñu def lu bon, am na ñu def lu baax. Suuf bu ma ne ko xale bu ndaw, wa di ko bëri lu def lu neex. Adin joñu xul bi ni, nag nee na ne yërma ni, ànd bata mu ke leen di. Yeah, ànd bata mu ke leen di. التراب شادك، خليفت من اول تكون. التراب شادك، بيت اليوم تكبر. التراب شادك، مشيت اليوم وشوف. التراب شادك، قبلت بيه وسول. التراب شادك، خليفت من اول تكون. التراب شادك، بيت اليوم تكبر. التراب شادك، مشيت اليوم وشوف. التراب شادك، قبلت بيه وسول. Leen ñu may xenn gàll, leen ñu may xenn caali, addi ndiyam, addi yarde, addi foofu. أنا من تراب، أنا وأنت كنا من تراب. كل إنسان ماشي قايس حاسن، ملقب الأكبر، الله أكبر. Ko leen di woni foo, ko bende jogi neɗɗo, mo fof yo anndu bata mum ko leydi, o ko debbo, o ko gorko. يسوى فحل، يسوى قشر العقوبة الأكبر. ما تموت يا أخ محال، كل إنسان قايس تراب. Neɗɗo wona hay dara, neɗɗo timmaani, aan toppi diina ma, aan ɓure ma. إنسان من تراب، راجل شور تراب.